Bar lewōj iọkwe ñan aolep, eñin ej part ruo in kar video eo ṃoktaḷọk. Continue ki me ij ba ikijjien jipañ kaṇe ke. Me jej kajjioñ in men bwe jipañ kein ke temporary, ñan jipañ armej wōnṃaanḷọk wōt. Im jemeḷeḷe ke elōñ ro im rej against e ba, o, elukkuun ḷap ami pād ilo welfare. Ejjab meḷeḷein bwe kwōn, āinwōt men in kajjookok ak armej rej talk down ñan ro me rej kōjerbal men kein. Koṃeañ en keememej bwe kōjeañ eto adeañ kōḷḷā tax. Jej kab etan kiiō jino bōk leen jeraaṃṃan kein. Aolep ro im rej pād ilo aelōñ ko jet āinwōt Mexico im rej bōki men kein ak kōjeañ ejjañin kar bōki. Eṃōj ejjab, kōjeañ en jab itok ilo juon negative. Bwe jeraaṃṃan men kein rej waḷọk ñan kōj wōj. Eṃōj eñeo ekar video eo aō ilo video part juon. Ña ij itōn ba ke kōjeañ en jab depend ñan ro me remaroñ jerbal, jab depend ñan men kein. Men kein ke temporary. Eṃōj etan, jej itok wōt in jipañ doon, ebooḷ ro nukūd im jejeḷā ke relukkuun aikuj men kein me rej pād ilo medical, jorrāān ko ilo ānbwinnier ak rejjab maroñ in jerbal kōn ke ewōr aer nañinmej. Im kōn ke kōjeañ bar COFA citizen, ñe kwaar jaje ke kōj jejjab eligible ñan disability, ekwe ta bwe kwōn jab pād ilo men kein me āinwōt public assistance, cash assistance, bwe in bujjetaṃ, bwe ilo iien aṃ ṃōjṇọ ak aikuji men kein rej bar jipañ. Eṃōj, eṃōj aō jino roñjake elōñ ro me rej ba, o, āinwōt rej kōnono ke enana men kein. Ejjab nana men kein bwe jej jipañ. Jān kein rej itok jān tax ṃani kaṇe aṃ. Ijellọkin aṃ jipañ ro me kwe, kwe ro jān COFA citizen ak ri-Ṃaikro im ri-Ṃajeḷ. Ekwe kwōj bar oktakḷọk im kōḷḷāḷọk men kein public assistance ñan ro me ri-Mejiko ro ak ri-Roji im ri-jokwe jet. Eṃōj, jej kajjioñ in jipañ doon im ñe kwe eo kwōj pād ilo ṃweo ṃōṃ im kwōmaroñ jipañ baaṃle eo aṃ, bar jipañ er bwe ejabwe, ejabwe ri-jerbal ñan jipañ doon ilo men kein. Im bar ñan NGO ro jet kajjitōk bwe ren bar jutak im jipañ ri-Ṃajeḷ ro me rej aikuj jipañ. Bwe ejabwe jerbal, ebooḷ kōj ilo, ñe baj waan joñak ilo Oregon in, elukkuun lōñ kōjeañ ri-Ṃajeḷ ro me relukkuun aikuj jipañ. Im ijabwe ñan jipañ aolep. Ikōṇaan joḷọk aō bōd ñan ro me rej call etok ña im kajjitōk tok jipañ 24/7 ak kōnke ña iaikuj bar ḷoor kakien in ṃōn jerbal eo aō bwe iaikuj kakkije. Eṃōj, ejjab nana jipañ doon. Ñe kwōjeḷā kajin pālle jouj, jouj im jipañ ro nukūṃ. Im ij bar itok wōt im kakeememej ijin in ba ke eṃōj an tōprak. Im elōñ iien, elōñ ro raar ba ṃoktaḷọk, o, eṃōj an kar tōprak, tōprak wōt men ṇe, jejeḷā kake. Ak eṃool ear tōprak ilo federal level. Ak ekar bōk jet allōñ jiljino plus 7 months ñan an Oregon in